بلوچستان جغرافیاتی حوالہ اٹ دنیا ٹی تینا اسہ جتا ءُ پہچان اس تخک۔ دا سرزمین آ مختلف آ مخلوق بادشاہی کرسا کرینو، ہراتیٹی ریاست قلات نا پن سر فہرست ءِ۔ ہراڑے خان آف قلات تینا ایلم تون اوار بادشاہی کرسا کرینے۔ اگر نن ہندن مون مستی ہرسا کین تاریخ اٹ تو ریاست قلات نا بنیاد یعنی اونا اولیکو دارالحکومت سوراب شار نغاڑ پاننگک۔ ہراڑے میرو اور بجار کرے کہی وخت حکومت کرسا تینا مخلوق ءِ سنبھالار اور داکا ریاست قلات نا کمان کرسا مخلوق آتے علاقہ غاتے کور کرسا کریر۔ لیکن ہمو ریاست قلات نا محل ہرا سوراب شار ٹی اینو آن کہی سال مست موجود ئس، اینو نا وخت ٹی او کرے ڈیر اس جوڑ مسنے اور مخلوق کرے خزانہ نا لالچ آ داتا قیمتی آ گڑاتے دزانے درے۔ مزید ریاست قلات نا تاریخ ءِ ببو نن ہرفنہ پروفیسر انجم براہوئی صاحب اور اوڑتون اوار میر براہوئی صاحب آن۔ تاریخ ریاست قلات نا پن اٹ چائک، ہمو ریاست قلات نا بنیاد آ دا وخت آ نن سلوکن کہ ہراڑے میرو نا، کمبر نا، عمر نا، بجار نا حکومت مسنے۔ ای تو دا خطہ ءِ تہذیب آتا خطہ پاوہ۔ داڑے مختلف تہذیب آک گدرینگانو۔ داڑے زرتشت تہذیب گدرینگانے۔ او بنیادی وڑ اٹ داڑے اسہ کانفیڈریسیز جوڑ ءِ قبائل آتا۔ 1401 ٹی داڑے میرواڑی، گرگناڑی، کمبراڑی، سمالاڑی، دافتا ہرا اسہ کانفیڈریسی سے دا بنیادی وڑ اٹ جوڑ کیرہ تینا اتحاد کن۔ دا ہراکہ آرکیالوجی والا تے نن گدریفیسنک، انتان دا قبرستان آن، شاہی قبرستان آن ہرا سیمپل آتے گدریفیسنک، او ہم دا پارہ کہ 2500 آن 3000 سال متکن ءِ اوفتان۔ نن 2500 آن 3000 سکہ اسکان دمب آن خل انا سکہ کشانن، ہراکہ مچا بلوچستان ٹی ننے پین ہچو جاگہ سے ہم ملتنے۔ ہرا وخت سوراب نا کہ ہیت بریک، تاریخ نا حوالہ مریک، تاریخ بغیر سوراب آن لکھنگ مفک۔ بلوچستان نا تاریخ کس لکھک، میر میرو نا زمانہ ءِ، جرنیل گوشو نا زمانہ ءِ، یا ننا اخس کہ بادشاہی کرینو خان تا زمانہ، او سوراب آن بغیر مننگ کپسہ کہ اولیکو تخت پا سوراب ءِ اور نگار، نگار آن نغاڑ ہرا شار ءِ بنیادی اینو ہندی اور مختلف زبانک ہندا ہی لفظ ءِ ہرفینو، دا ہندا کانے۔ تو تاریخ حوالہ بھاز اہمیت تخک سوراب۔ سوراب ہندن کہ شاعر اٹ پارے سوراب سوراب ءِ، تاریخ اٹ ہم ہندا ڈول ءِ۔ تو نن دا پاننگ کینہ کہ سوراب نا ہر گڑا متکن قدیمی، دنکہ دا ہرا نظر دوٹی نے کنا خل، دا خل کم از کم 3500 سال مست ئنا دافتے، 3500 سال مست ئنا کٹ ءِ دا ہیت متکن انگا، ہرا دا کٹ خلوکی آتا۔ سوراب ہرا وڑ تاریخ ٹی اہمیت نا حامل ءِ، ہمو وڑ کہ ارے داڑے ہمو بادشاہیک رہینگانو، ہراتیٹی کہ ارے میرو، بجار یا ایلوک اریر، تو ہراکہ نن تو دانشور ادیب آک ئسر سوراب نا، اوتا ہندا پاننگ ئس کہ نن تینا مدد تینٹ پٹ پول کرسا دا تاریخ ءِ نن مونا اتسا اٹن، ولے افسوس دادے کہ دن انگا متکن انگا تاریخ آتے، دن انگا متکن انگا گڑاتو حکومت نا طرف آن نن تو ہچو تعاون افک۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔